Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e fakaholoaga ke he tau lapa simeni kona kua liu kamata foki he faahi tapu kua mole, he tau gahua he faahi takatakai motu. Ko e fakaholoaga ke oko ni he tau lapa simeni ne toka ke he fuga kelekele he tau kaina he tau tagata he motu, mo e fakailoa foki a lautolu ke aua ni ke oko he tau tagata e tau lapa simeni nei, ka e toka ke taute e lautolu kua fai puipuiaga tino. Ko e fifiliaga ke taute mafiti e fakaholoaga nei ha kua kitia, nākai hagahaga mitaki ke lata mo e tau malolō tino he tau tagata. Ti kua oko e tau lapa simeni, ke pota atu ke he taha matakavi ato moua e fakaholoaga ko e heigoa ke taute aki e tau lapa simeni nei. Pehē e ofisa ne leveki ke he matagahua nei, ko e magaaho nei kua o atu e kau gahua takatakai motu ke oko e tau valavala mo e tau lapa simeni ke he tau maaga ko Alofi Toga, Tamakautoga, Alofi Tokelau mo Makefu a pogipogi. Ko e ua e fufuta ke lata ia mo e fakaholoaga ti ko e vala fakamua nei he fakaholoaga mo e amaamanaki ke uta kehe e tau lapa simeni mai he tau fale ne nonofo ai e tau tagata ki ai, mo e tuku atu ke he taha matakavi, to amanaki ke tanu e tau lapa simeni nei ki lalo fonua ke he mahina ha Ianuali he tau ka hau. Ko e taliaaga ke he fakatufono he magaaho nei, ke talaga e tau luo simeni, ti afī e tau lapa simeni ke tanu ke he tau luo nei, mo e simeni foki a luga he tau luo ka puke. Ko e tau amaamanakiaga foki he faahi gahua, ke tuku atu fakatenetā e tau matagahua ke he fakaholoaga he tau lapa simeni. Kua molea e mahina he hoko atu toko 91 e tau fanau aoga mai he atu Pasifika ke he motu ko Iapana i lalo hifo he fakaholoaga Kizuna. Ko Niue taha he fufuta fakapā kua hoko atu fakalataha mo e atu luga Marshall Islands mo e Federated States of Micronesia. Ko e fakaholoaga nei kua hafagi ke o atu e tau fanau mai he atu Pasifika, ke moua e taha maamaaga laulahi ke he motu mo e tau aga fakamotu ha Iapana. Fakatutala mo ia e tagata leveki atu ke he tau matakau hagaao ke he fenoga. Homo e fakaholoaga ne tuku ai he fakatufono ha Iapana ke lata ai mo e ma fā e island he Pasifika, ko Niue mai he fā e motu nei ne fakafita atu fakamua ke he matagahua nei. Ko e mena lahi ni he matagahua nei, ne tuku ai ka ha he fakatufono Iapana ke lata ai mo e fai maamaaga e lalolagi pihia foki ni mo e atu Pasifika, ke he ha lautolu a tau matagahua ne kua fita e taute ki ai, he mogo ne oti ai e tsunami mo e, oti e tō he tsunami mo e earthquake ai ia Mati 2001. Mai foki he fakaholoaga nei, ko e ua e vala, vala fakamua kua fita ai e fakafita e matakau ki ai, vala ke ua ko e fakatufono Iapana, ka onoono ke ta mai falu ha lautolu a tau fanau mai he tau matakavi ne tō e mafuike mo e tsunami ki ai, ke he tau motu he Pasifika. Kua mailoga foki ke he tau talahauaga mo e tau tala mai he tau fanau ha kua mahuiga ke lata mo e tau momoui ke kitia e tatai po ke fekehekeheaki e tau momoui mo e falu a tau fanau kua nonofo i Iapana. Ne fakatutala ke he taha he tau fanau aoga tokoluga kua hoko atu ke he fakaholoaga nei ke he tau mena kua moua mai. Lahi ni e tau mena mautolu ke taute ko e o ke experience ko e fēfē e tau momoui ha lautolu he magahala ne tutupu ai ke he tsunami. Ti compare a mautolu nei ke hagaao ke he ha Niue ne tupu he 2004 ke he ha lautolu ne tupu he 2011. E kua ai kelea lahi ha lautolu ke tuga ha tautolu ha tama mena tote nā ni. E ko e mitaki e experience ne o mautolu, fiafia oti tau tama oti, loga lahi e tau mena ne fakaako ki ai. Ko e mena ne fiafia lahi ki ai, ko e tau mena kai. Kehekehe e tau kai ha lautolu fakatatai mai ke he ha Niue, mo e tau tagata fakalilifu lahi ha lautolu. Totonu lahi, mena nei ne mitaki kua loga mahani e tau tama Niue ne moua mai ha lautolu. Ko e fakaholoaga nei ne kua fakamooli he fonoaga PALM ke ono aki ne hohoko atu e tau takitaki he tau atu motu he Pasifika. Tokologa e tagata he motu ne fai tutala ha ko e fale tupe foou ne amanaki ke fakagahua he motu ka fakaoti e fakaholoaga he fale tupe Bank of the South Pacific. Pehē e Lilifu Palemia ko Toke Talagi he faahi tapu kua mole, nākai la fai fifiliaga e Fakatufono mo e taha fale tupe foki ke he tau gahua ka taute ke he fale tupe foou. Ti nākai amanaki e Fakatufono ke fai fakailoaaga ke he magaaho nei, ato moua e fifiliaga ia. Ko e ua e fale tupe ne kua fakatutala e Fakatufono ki ai, ko e Kiwibank mo e PSIS. Pete ia kua nākai la fai fifiliaga kua moua mai he Fakatufono ka e pehē e Lilifu Palemia ke he tau fakatutalaaga mo e faahi fakapuloa he tau magaaho kua mole, ko e fale tupe foou ke lata mo e motu, to amanaki ke fakagahua ke he matahiku he tau. Pehē e matapatu ofisa he fale tupe Bank of the South Pacific i Fisi, ko e fakaholoaga nei ha lautolu ne fai fakatutala agaia mo e Fakatufono Niue, ti nākai maeke ia lautolu ke fai talahauaga ke he magaaho nei. Ko e faahi tapu nei kua kamata e taha kemu ke lata mo e tau fuata mui ke fakaako e tau puhala lagaki mamafa, ne kua fakatoka he matakau lagaki mamafa ha Niue. Ko e tau fakaholoaga nei kua lagomatai atu ki ai taha he tau tagata lagaki mamafa talahaua ha Niue ko Danny Nemani. Kua hoko mai a Nemani ke he taha e faahi tapu ke fakaako atu ki a lautolu mo e fakaohooho ke he tau feua sipote nei. Ko e matutakiaga foki anei he tau feua ne kua taute mo e tau fanau aoga ke he tau mahina kūkū kua mole ki tua. Kau ai ka ha ne onoono ki ai ne makaka he polokalame ne fakahoko he mogo mole, Talent Identification Program. Ka e toko ono e tama fifine, toko ono e tama taane ka ha ne select mautolu. Ai ne kau ka ha ne interest ke liliu mai ke kemu ke lata mo e matutaki ke he polokalame ia. Ko e lahi ni ka ha ke o mai ke nonofo taha, nonofo auloa, o mai ke train laga ua he aho. Liliu aki mo e kemu aki, tutala mautolu tuga e tau loga e tau subject ke tutala ki ai, tuga e tau drugs, tau fakamanapihia. Mo e tau puhala lagaki ni, ko e heigoa e tau amaamanakiaga ka ha ke anoiha ki a lautolu. Ne kau ai ka 17 tau ki lalo. Ko e amaamanakiaga foki ke fai magaaho e tau fanau nei ke fetoko ke he falu feua kaeke kua holo ki mua mo e mahomo atu e tau lagaki ha lautolu. Ko e Oceania Junior ke he tau ka hau. Manatu a tautolu ka ha ne host a tautolu e Junior ia he 2003 ki nei, ti ko e tau kau ia ne o mai he Junior he tau ia, kua face atu ka ha po ko host e falu he tau nei tuga a Rita ka ha kua okioki, tā Rita ka ha kua fana. Ti ko e onoono a mena ke kau ai, ko e tournament fakamua ne onoono ki ai ke Oceania Junior he tau ka hau. Ti ko e onoono a mautolu ke kau ai ke he 2019 ke he Pacific Games, ka e fai ne ligaliga, liga taha e tama ne ligaliga ke he 2018 Commonwealth Games. Ka ko e atuhau e, onoono a mautolu ke he tau mogo i mua, fā ke he valu e tau i mua. Ti ko e lata tonu ia ka pehē o tumau. Ti tautolu ka Narita he mogo mole. Kamata mai he 2003 ti fano fakahagahaga ti kautū ia. Ti pihia e amaamanakiaga mena he fai ka pehē keep up tumau ke he valu tau ne toe ka ha ha ia. Kua homare. Kua amanaki ke fetoko ia Aho Lotu, afiafi Lotu i Clayton. Ka ko e taha ni ka ha e lagaki he kau ai ka fetoko ki ai ko e clean and jerk. Ti oti mo ia to matutaki ke he powerlifting. Ko Danny ka ha ko ia ne toka e record he Pasifika mena he squat. Ti ko e amaamanakiaga ke liu ai ke break e ia e record ia ka ha i nei he pō Lotu. Ka mafola tau mena oti, onoono ka ha ke break e record he Pasifika. Ko e tau feua ke he afiafi Lotu to fakahoko ki Clayton's Club, mo e hafagi ke o atu ke kitekite ki ai. Fakahiku ke he ha tautolu a tau vala tala tutupu, ko e aho Faiumu kua mole ne fakahoko e aho fakatātā he maaga ko Avatele, mo e lahi e fulufuluola ke he tau lanu kehekehe kua fakamanaia aki e fonua aoga ko Liolau. Kitia e eto mo e mule foki e tau tagata ke tolo atu tuga fa mahani ka e hoko ke he matahola 8, kua uka lahi ke moua e matakavi ke fakatū e motokā ha kua tokologa lahi kua tolo atu ke he taha e magaaho. Ko e tau koloa mo e tau kai mahuiga, mo e loga foki, ko e tau umu, ke hoko ke he tau kai humelie, kua fakafiafia aki e tau tagata kua tolo atu ke he maaga. Taha e fakaholoaga ne fai malolō lahi e tau tagata ki ai, ko e tau koli fakafiafia, ti kua matalahi foki e maaga ke fakatātā e tau koli tuai ha lautolu. Mo e lahi e fiafia he tau tagata kua mamata atu ke he tau fakafiafiaaga nei, mo e pehē falu kua mua atu e mitaki he tau koli ha Avatele ke he tau nei. Ko e tau fuata fakafiafia e lautolu e tau tagata mo e tau koli kehekehe, ti pihia ke he tau mamatua matagini fale ke he tau tauteuteaga tino fulufuluola mo e fiafia. Ko e maaga nei foki ne lahi e mahuiga ke he tau koloa lima, nākai fakatokolalo he tau nei, ke he tau koloa kehekehe, ke he tau mamatua fifine, mo e tau mamatua taane. Fakaoti e aho mo e tau feua sipote faka-Niue. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, nonofo ā mo e mafola.